Dap e Wunpawng amyo zo wi bansho bang, nguingon wangzan nyi kushang ga. 2021 December 10 nyi, Laiza TV mai, Zaiwa dang e ludang be le, ngo Chumlu Sengmun ne Lapai Zautu mai, shitkyo bi e lo be ra ngut le. Akui wokyo yu ra wa ludang be gi, Myitkyina ma, Wunpawng amyo zo laika ji phong ra ludang, Silent Strike kut e le, alo chang bat wun ne biu ra am, chup hui ludang e, Ngumla wa khao, wang tho akhang, tum phong bi be ludang be le, wokyo yu ra ngut le o. Myitkyina ma, Wunpawng amyo zo laika ji, Kachin National Library, phong ra matu, Sra Gareng Pom On mai, shui u mu, phong hi nyi be khyo, wose yu ra. Laika ji ma, Wunpawng amyo zo wi, seging se cha e khyo be le, Jingpho laika e, kato e laika be le, madung to do ra ngut mu, Wunpawng amyo bo sang laika be, kodu laika be dong, kato e phaji bi laika be le lang, do ra ngut e khyo, Sra Gareng Pom On dai mai, wose yu ra. Yumsing Wunpawng amyo zo wi, phaji khyo ma, gai ra cha lo e khyo, laika ngap e biu le, gai yom lo e yanmai, amyo zo ram ma be, zoshang wi, laika ngap mit lom ra matu, shui kut e khyo le, akui le su tai ra. Yaw shada gaw anhte amyu sha ni, laika hti mu ga ngu ai yaw shada ai, anhte amyu sha ni, laika hti mu ga, laika hti mu ga. Laili laika machye ai, dai n nga mat wa, knowledge n nga mat wa, knowledge hpaji n nga mat wa, ngu ai de du mat wa. Jawng lu ai ni, jawng n lu ai, jawng lu ai laika hti ai ni a hkyu mi, laika n hti ai ni a hkyu mi, dai ni majaw anhte amyu sha ramma ni, ramma ni laika hti mu ga ngu ai yaw shada hte amyu sha, Wunpawng amyu sha laika dum ni, Wunpawng amyu sha laika hti gawk, Wunpawng amyu sha laika dum hpaw na, tatut gawgap la mat wa na masing re. Shi laika ji ma, member wang ra matu, biu ra yu gyap 2000 ngut mu, akui u member wang e biu, 400 ko je nyi be khyo, wose yu ra. Myitkyina ma phong e lo ra, Wunpawng amyo zo laika ji phong phong le, December 18 nyi le kut ra ngut mu, laika ji be le lang, Wunpawng amyo zo wi be nyi e, Manmo, Pakan, Tanai, Putao, Kachin Sub State be ma le, tum phong e lo ra khyo, wose yu ra. Myitkyina wa mo khao, Silent Strike kut e le, alo chang bat wun ne, biu ra am ne, Myen ge kumshen dap ge zo be, wa zung ge be, chang chup wun ne khyo, Myitkyina wa biu wi shitkyo lo e mai, wose yu ra. Myen ge zo be, wa zung ge zo be ge, wa mo khao, modo zo be e chang ling wun mu, alo chang bat wun ne, biu ra am ne, chang chup wun ne tho ago, gai seng mi to e seng, seng puk be le, chang lo then piam bi e khyo e, gai ze be le, chang sing yu piam bi e be, kut e khyo le, wa biu ra yu, akui le su tai ra. Hkying shi kaw na hkying mali du hkra kaw shinggan pru ai hpe mu mada lu ai. Dai ngut ai hpang Buda Yang makau kaw na bizi hte seng ni na rai ni yawng hta hprang kau ya, dai ngut ai hpang dai ni hpe ma mu mada lu ai. Seng puk lam hkan e nga taw ai seng puk zawn re ni yawng gun la kau ya, dai ngut jang dai ni gaw ndai seng kade, hta pung hkan kade e, lasha langai hpe ndai palik hte hpyen la hte pawng nna rim kau ai lam mung. Silent Strike henhap le, Tungbiu mao tum khao ma e, wa mo be ngut e, Myitkyina, Mukong, Munyin, Pakan, Waimo e, Myen ming khao ma e, wa mo be ma le, o yu le, yumsing yum, shinggan a tho e za, Myen ge kumshen dap be e, lai ladat le a o mu, ningkhap e dong kut e khyo, wose yu ra. Maopi wap chung wap, Ngumla wa khao, Covid-19 ana dap min e yanmai, lai e lai lo gyung tho akhang mi to e le, tum phong bi nyi be khyo, Maopi wap chung wap, Covid-19 ana hung ge komti mai, wose yu ra. Ana jep myang e biu a nyi lo e myo ngut e yanmai, wang tho akhang le, tum phong bi e ngut kolang, wa checkpoint ma, wangzan khyo, jep kham yu mu she, lai e lai lo akhang bi ra khyo e, Covid-19 ana, myang jep tho e bang le, san to e jawo ma, chikon lajang bi nyi zo ngut e khyo, wose yu ra. Ngumla wa khao, ana myang jep jat e biu, a nyi e ngut kolang, lai e lai lo, mingbiu ra yu i yu jang, myang jep tho nyi e khyo, hau bang le, laksan wu kon bi nyi e khyo e, akhoi u, chikon lajang kham yu nyi e biu, 16 yu nyi e khyo, wose yu ra. Ngumla wa le, lai lo be October 23 nyi mai, lai e lai lo akhang mi to e ngut mu, wa khao ma, ana myang jep tho e biu, a nyi lo e yanmai, jong zo be e wa biu wi le, tum ge be ngut mu, Ngumla atho sang jong le, tum phong mo nyi be khyo, wose yu ra. Maopi wap bansho ma gi, akhoi u, Covid positive dut mu, chikon lajang kham yu nyi e bang, Kha Ba checkpoint ma, mi yu, Putao wap ma, 36 yu, Njang Yang wap ma, 25 yu, Sumpra Bum wap ma, shit yu, chi ya kham yu nyi zo ngut e khyo, wose yu ra. Laiza TV le wu mo bi nyi e jidap e Wunpawng myu zo wi e, Zaiwa dang e ludang henhap le batho sum nyi e batho khyu nyi min le, Jingpho dang e ludang ban shitkyo e thang shitkyo bi nyi zo ngut le. Jidap e Wunpawng myu zo wi, ana kha mai wo lut mu, nguingon e December khyap ngut shang ga o.